Kasimbu First Chronicles chapter 1 verse 1. Adam sun achilhah. Adam, Seth, Enosh, Kenan, Mahalalel, Jared, Enoch, Methuselah, Lamech, Noah, Shem, Ham, chule Japheth. Noah sun achilhah ho. Japheth chapa chu Gomer, Magog, Madai, Javan, Tubal, Mesech, chule Kenas, Diphah, chule Togarmah ahiuvin. Javan chapate chu Elisa, Tarshish, Kittim, chule Rodim ahiuve. Ham chapate chu Cush, Egypt, Put, chule Canaan ahiuvin. Cush chapate chu Sheba, Havilah, Sabtah, Raamah, chule Sabteka ahiuve. Raamah chapate ni chu Sheba le Dedan ahilhone. Cush hin Nimrod kiti chu ahingin, Nimrod hi leiset chunga mihat khat in ahung pangtai. Egypt jong hi Ludin le Ananim toh le Lehabim toh Naptuhim toh Patrusim toh Kalusim toh ahingin, hiche Kalusim kiti hin, kitipa kona hi Philistine ho le Kap Horim ho hung kon toh ahiuve. Canaan hin chapa Sidon kitipa chu ahing masapen in, chuin Heth kitipa chu ahingin, chule Jebus mite ahiuvin, Amor mite ahiuvin, Girgas mite ahiuvin, Hivi mite ahiuvin, Ark mite ahiuvin, Sin mite ahiuvin, Arvad mite ahiuvin, Zemar mite ahiuvin, chule Hamath mite jong ahiuve. Shem chapa chu Elam, Asshur, Arpachshad, Lud, Aram, Uz, Hul, Gether, chule Meshech ahiuve. Arpachshad kiti hin Shelah ahingin, Shelah kitipa hin Eber ahingin, Eber hin chapa ni ahingin, khatpa min chu Peleg akitin. Ijeh inem itile ama khanglai a leiset mi kikhentel ana hi, chule khat joh pa hi asopipa chu Joktan ahi. Joktan hin Almodad le Sheleph toh, Hazarmaveth toh, Zerath toh, Hadoram toh, Uzal toh, Diklah, Diklah toh, Ebal toh, Abimael toh, Sheba toh, Ophir toh, Havilah toh, chule Joab ahingin ahi. Mi hichengse hi abonchauva Joktan chate jeng ahiuvin ahi. Shem sun achilhah. Shem, Arpachshad, Shelah, Eber, Peleg, Reu, Serug, Nahor, Terah, Abraham ama hi, Abraham kitipa chu ahi. Abraham, ama hi Abraham kitipa chu ahi. Ishmael le Keturah sun chilhah. Abraham chapate ni chu Isaac le Ishmael ahilhonin, akhanggui kisim dan u chu hiti hi ahi. Ishmael chapa apeng masapen chu Nebaioth akiti ahin, chuin Kedar ahingin, Adbeel, Mibsam, Mishma, Dumah, Massa, Haddah, Tema, Jetur, Naphis, chule Kedemah ahi. Hicheng hi Ishmael chapate ahiuvin, Abraham aikemnu Keturah chapate ni chu amanu hin Zimrah, Jokshan, Medan, Midian, Ishbak, chule Shuah ahingin ahi. Joktan chapate ni chu Sheba le Dedan ahilhonin, Midian chapate chu Ephah, Epher, Hanoch, Abida, chule Eldaah ahiuve. Mi hichengse hi Keturah sun achilhah jeng ahiuvin ahi. Esau sun achilhah. Abraham in Isaac ana hingin, Isaac chapate ni chu Esau le Israel ahilhonin, Esau chapate chu Eliphaz toh, Reuel toh, Jeus toh, Jalam toh, chule Korah ahiuvin. Eliphaz chate chu Teman le Omar toh, Zephi toh, Gatam toh, Kenaz toh, Timnah toh, chule Amalek toh ahiuve. Reuel chapate ni chu Nahath, Zerah, Shammah, chule Mizzah ahiuvin ahi. Seir chapate chu Lotan, Shobal, Zibeon le Ana toh, Dishon toh, Ezer le Dishan ahiuve. Lotan chapate ni chu Hori le Homam ahilhonin, chule Lotan sopinu chu Timnah akiti. Shobal chapate chu Alian le Manahath le Ebal toh, Sephi toh, chule Onam ahiuve. Zibeon chapate ni chu Aiath le Ana ahilhonin, Ana chapa chu Dishon ahin, Dishon chapate chu Hamran le Esban toh, Ithran toh, chule Cheran ahiuve. Ezer chapate chu Bilhan ahin, Zaavan ahin, chule Zaakan ahi. Dishan chapate ni chu Uz le Aran ahilhone. Israel chunga mi koima lengvaipua pang ana um masanga Edom gam sunga lengvaipua ana pang miho chu leng hijat hi ahiuve: Beor chapa Bela ahin, akhopi min jong chu Dinhabah akiti. Bela athi phat in ama khelin Bozrah khoa mi Zerah chapa Jobab kiti chu lengvai ana pui. Jobab athi kit phat chun ama khelin Teman mite gam sunga mi Husam kitipa chu lengvai ana pun ahi. Husam athi phat in ama khelin Moab gam sunga Midian mite kisatpi jojingpa Bedad chapa Hadad jong chu lengvai apui, akhopi min jong hi Avit akitin ahiye. Hadid athi kit phat chun ama khelin Masrekah khoa mi Samla chu ama khelin lengvai aputai. Samla athi phat in ama khelin Euphrates luipi dunga cheng Rehoboth kikhoa mi Saul kiti chu lengvai apui. Saul kithi nungin ama khel chun Achbor chapa Baal Hanan kitipa chun lengvai apun ahi. Baal Hanan athi kit phat in ama khelin Hadad chun lengvai apui. Ama hi akhopi min jong hi Pai akitin, chule ajinu min Mehetabel ahin, Mazahab tunu, Matred chanu anahi. Hadad jong athi kit tai. Edom gam sunga haosa chu Timna kho haosapu, Alia kho haosapu, Zethet kho haosapu, Holiabama kho haosapu, Ela kho haosapu, Pinon kho haosapu, Kenaz kho haosapu, Teman kho haosapu, Misbar kho haosapu, Magdiel kho haosapu, chule Ikram kho haosapu toh ahiuvin. Mi chengse hi Edom gama haosa jing ahiuvin ahi. Israel chapate. First Chronicles chapter 2 verse 1. Israel chapate chu mi hicheng hi ahiuve: Reuben, Simeon, Levi, Judah, Issachar, Zebulun, Dan, Joseph, Benjamin, Naphtali, Gad, chule Asher. Judah son achilhah chengse. Judah chapate chu Er le Onan toh, chule Sela ahiuvin. Chapa chengse thum hi Canaan numeinu Bathshua kitinu chu ahinpeh ahi. Judah chapa apeng masa Er kitipa chu Pakai mitmun agilou behseh jingin ahile Pakai in jong amapa chu athat tai. Judah hi amounu Tamar jong chu chun Perez kitipa le Zerah kitipa chun ahinpeh kit in, hijeh chun Judah hin chapa nga jen aneiyin ahi. Perez chapate ni chu Hezron le Hamul ahi. Zerah chapate chu Zimri le Ethan toh, Hermon le Kalkol toh, chule Dara ahiuvin, mi nga ahiuve. Karmi chapa chu Achar ahin, amin, ama hin suhmang dinga kikoisa thil ho chunga Israel te ana bolgim lheh jingin ahi. Ethan chapa chu Azariah akiti. Hezron hin chapate chu Jerahmeel toh, Ram toh, chule Chelubal ahiuve. Ram hin Aminadab hingin, chule Aminadab hin Judah te leng chapa Nahshon chu ahingin ahi. Nahshon hin Salma ahingin, Salma hin Boaz ahingin, Boaz chun Obed ahingin, Obed hin Jesse ahinge. Jesse chapa peng masapen chu Eliab ahin, abana pa Abinadab ahin, athum lhinna pa Shimea ahin, Nathaniel chu achapa li lhinna ahin, Raddai chu nga lhinna ahi. Ozem chu achapa gup lhinna ahin, chule David chu sagi lhinna ahitai. Amaho hin sopi numei ni anei jun amin lhon jong Zeruiah le Abigail ahi lhone. Zeruiah hin chapa thum ahingin Abishai le Joab toh Asahel ahiuve. Abigail hin Amasa kitipa chu ahingin, Amasa ahingpa apa chu Ishmael mi Jether kitipa chu ahi. Hezron chapa Caleb jong hin ajinu Azubah akitinu Zeroiah kikhoa minu chu toh cha phabep ahin lhonin amanu le achapate chu Jesher le Shobab toh, chule Ardon hicheng hi ahiuvin ahi. Azubah hi athi phat in Caleb in Euphrates kitinu chu akichenpi kit in amanu hin Hur kitipa chu ahin peh kit in ahi. Hur hin Uri ahingin chule Uri hin Bezalel kitipa chu ahinge. Khonung nungin akum kum 60 jen alhingin Hezron kitipa hin Gilead pa Machir chanu chu akichenpin akoma agalut a, akitimatpi ahile amanu hin Segub ahin pe in ahi. Chule Segub hin Jair kitipa chu ahingin Jair hin khopi jing jing 23 jen Gilead gam sunga ana semdoh jingin ahi. Ahin khopi hijat lah a hin Gesur le Aram chu Jair nga mun khopi toh, Kenat khopi toh, chule akhoba achengse kholen cheh 60 jen alah tha lhon tai. Akisei mi hijatpi hi Gilead hingpa Machir sun chilhah jing ahiuvin ahi. Hezron thi nungin Caleb jong ahingpa Hezron ajinu Ephrathah kitinu chu agavilin, akitimatpin ahi, pia ahile amanun jong Tekoa hingpa Ashur chu ana hingpe in ahi. Hezron chapa apeng masapen Jerahmeel chapate chu, apeng masapen Ram ahin, Buna ahin, Oren ahin, Ozem ahin, chule Ahijah ahiuve. Jerahmeel kitipa chu jichom khat jong aneijin, amanu chu amin Atarah akiti. Hitinu hin Onam chu ana hingin Jerahmeel cha masapen Ram chapate chu Maaz le Jamin toh chule Eker ahiuvin. Onam chapate ni chu Shammai le Jada ahilhonin chule Shammai chapate ni chu Nadab le Abishur akiti lhon ni. Abishur jinu chun amin Abihail akitin, amanu hin Ahban le Molid ahingpeh e. Nadab chapate ni chu Seled le Appaim ahinglhonin. Ahinglhonin chule Seled hin cha neijou louvin athitai. Appaim chapa chu Ishi ahin, Ishi chapa chu Selsan akiti e. Chule Selsan chapa chu Ala ahin. Ala ahi. Shammai sopipa Jadai chapa teni chu Jether le Jonathan ahilhonin, Jether vang hi cha neilouvin athitai. Jonathan chapa teni chu Pelet le Zaza ahilhone. Mihem hijat hi Jerahmeel sohna chilhah ahiuvin, Sesanin jong achapa aneipon, chanu bou ahingin ahi, ahin Sesahen kitipa hin Egypt mi pasal soh aneijin ama jong Zarha akiti. Sesahenin hiche asohpa Zarha kitipa hi achanu toh akichensah in ahile, achanun amapa hi Atai kitipa chu ahinpeh in ahi. Atai hin Nathan ahingin, Nathan hin Zabad ahingin, Zabad hin Eplal ahingin, Eplal chun Obed ahingin, Obed hin Jehu ahingin, chule Jehu hin Azariah ahinge. Azariah hin Helez ahingin, chule Helez hin Eleasah ahingin ahi, Eleasah hin Sismai ahingin, chule Sismai hin Salum ahingin ahi, Salum hin Jekameam ahingin, chule Jekameam hin Elisama ahinge. Jerahmeel sopipa Kaleb chapate lah a achanga apen masang Mareshah kiti hi Ziph ahingin, hiche Mareshah hin Hebron jong ahinge. Hebron chapate chu Koran le Tappuah toh Reken le Shema ahiuvin. Shema hin Raham ana hingin, Raham hin Jorkeam ana hingin ahiye. Chule Reken hin Shammai ahingin ahi. Shammai chapa chu Maon ahin, chule Maon chu Belzur ahingin ahi. Kaleb thaikemnu Ephah jong chun Hazan le Moza toh chule Gazez ahingin, hiche Haran hin Gazez ahingin ahi. Jahaz chapate chu Regem le Jotham toh Geshan le Peleth toh Ephah le Saav hing uvin ahi. Kaleb thaikem Maakah jong chu Sheber le Tirhanah ahingin ahi. Amanu mama hin Madana pa Saav le Mekbetna pa Gibeah pa Sheva ahingin, chule chuteng le Kaleb chanu khat chu Aksa ahiye. Mihem hijat hi Kaleb suna chilhah jing ahiuve. Ephrath chapa masapen Hur chapa chu Kiriath Jearim pa Shobal le Bethlehem pa Salma toh chule Bethgader pa Hareph toh ahiuve. Kiriath Jearim pa Shobal hin chapa adang jong aneijin, amaho chu Haroeh sungkon Manahoth miho toh Kiriath Jearim insung mite chutoh ahin, Ithir miho ahin, Put miho ahiuvin, Thumat miho ahiuvin, chule Mizraim miho toh ahiuvin, amaho kona hi Zorath miho le Estaol miho jong hung kon toh ahiuve. Salma chapate chu Bethlehem ahin, Netophath miho ahiuvin, Atrot Beth Joab le Manahath mi akeh khat jen chu ahiuvin, chule Zor mite jong ahiuvin ahi. Jabez khoa cheng dan thu lekha suna pang miho insung mite jong Terah miho ahiuvin, Shimeath miho ahiuvin, chule Succoth miho jong ahiuve. Mihem hicheng hi Rechab insung penna Hamath kitipa sung chu peng, thung peng ahiuvin, Ken mi jing ahiuve. David chapate, First Chronicles chapter 3. Hebron khopia chen laijin David in ahin achapate chu hicheng hi ahiuve. Achapa apeng masapen chu Amnon ahin, Jezreel numeinu ahin, Omam kitinu toh ahing lhonin ahi. Achapa ni lhinna chu Daniel ahin, Carmel kho numeinu Abigail toh ahing lhonin. Athum lhinna pa chu Absalom ahin, Absalom nu chu Maacah akitin. Geshur lengpa Talmai chanu ahi. Achapa alen lhinna pa chu Adonijah ahin, anu chu Haggith ahi. Nga lhinna pa chu Zebaniah ahi. Abital toh ahin lhon ahi. Gup lhinna pa chu Ithream ahin, ajinu Ela hin ahiye. Hebron khopia kum sagi le kum gup sunga lengvaipo ana pang sungin David chapa gup hi ahingin ahi. Chujouvin kum 33 sungin Jerusalem khopia lengvaipo ana pangin ahi. Jerusalem khopia achen laijin David in ana hin achapate chu Simea le Joab toh Nathan le Solomon ahiuve. Hicheng li hi Ammiel chanu Bathshua toh ahin lhon ahi. Chujouvin Ibhar le Elisama toh Eliphelet toh Noga toh Nepheg le Japhia ahin. Elisama le Elida toh chule Eliphelet ahiuvin ahi. Abonchauva mi ko ahiuvin athaikem ho toh ahin doh ho tailouva. Hicheng hi David chapate jing ahiuvin chule Tamar kitinu chubou sopi numei aneiyu ahi bep e. Solomon sona chilhah ho chu chapa Abijah ahin, Abijah chapa Asa ahin, Asa chapa Jehoshaphat ahin, Jehoshaphat chapa Joram ahin, Joram chapa Ahazia ahin, Ahazia chapa Joas ahin, Joas chapa Amazia ahin, Amazia chapa Azaria ahin, Azaria chapa Jotham ahin, Jotham chapa Ahaz ahin, Ahaz chapa Hezekiah ahin, Hezekiah chapa Manasseh ahin, Manasseh chapa Amon ahin, Amon chapa Josiah ahin, Josiah chapa chu apeng masapa Johanan, Johanan ahin, achapa nuininga pa Jehoiakim ahin, athumchanna pa Zedekiah ahin, chule lilhinna pa chu Shallum ahi. Jehoiakim sona chilhah ahile, achapate ni Jekonia le Jekonia chapa Zedekiah ahi lhon e. Chuteng le son chilhah kikaimang Jekonia chapa le atute chu achapate Shealtiel ahin, Shealtiel chapate chu Malkiram ahin, Peldaiah ahin, Shenazar ahin, Jekameam ahin, Hoshama ahin, chule Nedabidiah ahi. Chuteng le Pedaiah chapa teni chu Zerubbabel le Shimei ahi lhon e, chule Zerubbabel chapa teni, chapa teni chu Mesullam le Hananiah ahi lhon in, amani asopinu chu Selomit akiti, chule Hasuba le Ohel toh, Berechiah le Hasadiah toh, chule Jushab-hesed pumin mi nga jen ahiuvin, Hananiah chapa teni Pelatiah le Jesaiah ahi lhon in, Jesaiah chapa Rephaiah ahin, Rephaiah chapa Arnan ahin, Arnan chapa Obadiah ahin, Obadiah chapa Shekaniah ahin, Shekaniah chapa le atute chu achapa Shemaiah ahin, chule Shemaiah chapate chu Hattush ahin, Igal ahin, Bariah ahin, Neriah ahin, chule Shaphat pumin mi gup ahiuvin. Neriah chapate chu Elioenai le Hizkiah toh chule Azrikam puma mi thum ahiuvin. Elioenai chapate chu Hodaviah le Eliashib toh Pelaiah le Ahub toh Johanan le Delaiah chule Anani pumpi mi sagi ahiuvin ahi.